El pueblo indígena de Natabuela les extiende un cordial saludo en esta tarde. Para nosotros es un gran paso habernos familiarizado con la lengua kichwa, con nuestra lengua materna. En esta tarde vamos a hacer una demostración: Natabuela Kichwa warmipak churajunakuna. Tukuylla juyashka mashikuna, alli chishi. Ñukaka Silvia Moretami kani. Ñukaka Natabuela Kichwa warmi runami kani. Ñukaka Magíster en Desarrollo Socialpimi yachajushkani. Shinallatak San Vicente de los Óvalos ayllu llaktapak kati pushakmi kani. Katipika. Vamos a comenzar. Natabuela Kichwa warmipak churajunakunatami riksichikrini. Natabuela Kichwa warmipak churajunaka shuk yurak muchiku, shinallatak yurak kushmata tawka tullpu kan. Ukumanka yurak anakuchin, shuk yana anakuchitami waminsi, fachalina, chumpiwan wataririn. Shinatak zarcillota, killu walkata, puka maki watarini. Tukurika yana ushutata churajun. Shinami, Natabuela Kichwa warmikunaka sinchi yuyaylla. Natabuela Kichwa runa karipak churakunapak kan. El sombrero, yurak muchiku. La camisa, yurak kushma waminsi. El pantalón, yurak wara. Las alpargatas, yurak ushuta. El poncho, puka wara. Esa es la vestimenta de nuestro pueblo Natabuela. Yupaychani.